Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc je fais la vidéo là furtivement. Je vais plutôt parler le fon parce que j'ai écrit et j'ai fait l'audio de mes écrits sur le sujet du fonds alloué aux acteurs culturels de notre pays. Ben, vous reconnaîtrez avec moi que la plupart de ces acteurs qui font surtout la promotion de notre patrimoine culturel ne comprennent pas ou s'expriment en français, mais ne sont pas des personnes qui sont vraiment allées à l'école. Et le système actuel a été remplacé par l'autre pour ces mêmes causes, j'ai envie de dire, parce que quand il s'agit de remplir des formulaires pour demander l'aide, ou l'accompagnement, je vais dire, parce que l'aide, c'est trop dit, parce que quand on parle d'aide, les gens pensent que c'est du salamalec que ces personnes font. Loin de là. Donc je passe en français, je vais pas m'éterniser. Un dó gbe nú dokolo ko mǐtɔn lɛ́ɛ, mi mɛ hanjitɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, è nɔ ylɔ́ souvent akwɛ́ ɖɔ artiste. Artiste, hein, c'est comme si yě nɔ signé partenariat kpódó ya kpó. Etɛ́ wútu mɛ e nyí gbigbɔmɛzɔ́watɔ́, mɛ e nɔ zé tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín nǔwiwa lɛ́ɛ yi nukɔn lɛ́ɛ ɔ́, è ná nɔ fɔ́n bó ná nɔ ɖo ya mɛ? Togán mǐtɔn Sísí Jɛxa Patrice Talon, é ɖɔ ɖɔ éeǒ, ya e mǐ ji wá yi ɖo culture sín côté ɔ́ ké é ná vɔ, bó zé nǔ yɔ̌yɔ́ ɖěvo wá, titomɛ yɔ̌yɔ́ ɖěvo wá. Mi kpɔ́n tan tobutobu e titomɛ énɛ́ ɔ́ bló cóbó tɔ́n ɔ́, é ka ná tɔ́n wɛ din ɔ́, au lieu é ná zɔn afɔ we alǒ afɔ ɛnɛ jí bó ná wá ɔ́, é wá lɔ atɔn kabǐ ɖokpó jí zɔn wɛ kó yi. Mi mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ hanjitɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nabí mitɔn e wɛ nyɔ́ wlán, bó nyɔ́ xa, bó nyɔ́ se? Bɔ è wá ɖe nǔ tɔ́n ɖɔ mi ná bló fiche PDF, bó ná bló Excel. Excel sín nǔ ɔ́ nyí káká yi huit pages alǒ six pages, huit pages. Bɔ mi já bló nǔwiwa mitɔn lɛ́ɛ ɔ́ sín budget e mi ɖo ná nú wɛ ɔ́, nǔ ɖe mi ná bló lě ɔ́, é glɔ́ è nɔ bló forfait wɛ sín. Ɖo yovó tɔn mɛ fí ɔ́, même UNESCO sín nǔ ɔ́, mɛɖé mɔ nɔ zé fiche tobutobu énɛ́ lɛ́ɛ nɛ́ nú e ɖo mɛ ɖokpó e nɔ ɖu lɛ́ɛ ɔ́, mɛ nyí Jɔ̌ni Klísu sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è lɛ̌ vɔ́ kpo ɖo yědɛɛ ná zé ɖó nukɔn wɛ, è ní ɖɔ nǔ n'i bo mǐ ní tunwun bo. Hɛ̌n, è ka xo ɖó e ɖo wi mɛ có ɔ́ glǒ jɛ́n é ɖo gǐglǒ wɛ. Hɛ̌n, bɔ égbé din ɔ́ è wá yi vǎ, mɛ lɛ́ɛ bló káká bɔ è yi vǎ xɔ ná. È yi vǎ xɔ, mi tunwun nú é nyí mɔ̌ wá, c'est-à-dire que nú budget ɔ́, mɛɖé wlán projet ɖé din bɔ è nǎ projet ɔ́ ɖɔ jí ɖé que 25 millions, mɛ bǐ sésé ná zé 25 millions bɔ nǔ ɖé e dɛ́ mɛ wlán, mɛ ɖokpó wlán nú pourcentage e wǒ calculé lɛ́ɛ, mɛ bǐ ná bló photocopie tɔn ɖó dossier yětɔn mɛ bó ná ɖyɔ́ juste titre nǔ ɔ́ tɔn ná. Énɛ́ ɔ́ mɔ̌ é nyɔ́ à? Mi mɛ e nyí gbigbɔmɛzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, mi ná mɔ mitɔn ɖ'é mɛ bɔ nǔ ɔ́ ná yi nukɔn, parce que nú to mǐtɔn ní yi nukɔn ɔ́, mi wú wɛ é ná sín sín. Nú culture mǐtɔn ná yi nukɔn bó ná nyí nǔ bɔ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná zé bó ná zé jlɛ́ mǐɖée ná ɖo occasion énɛ́ lɛ́ɛ jí ɔ́, è ɖó ná ná mi hlɔ̌nhlɔ́n e mi ná zé bó ná zé bló ná ɔ́ sín. Énɛ́ ɔ́ ɖo vǐvɛ́ ɖ'é jí bó ɖo tají. Wegɔ́, é nyí mɛ e ɖo gbějí ɖě lɛ́ɛ, mɛ e ɖo Togo yɛ atúnkpɛ fínɛ́ ɔ́, nú é ná bló bɔ è nǎ tunwun ɖɔ éeǒ, Benɛ́ví wɛ é nyí bɔ Benɛ́ ɔ́ dɔkun ɖo dɔ̌n bɔ è nǎ dasá frontière bó ná wá ɔ́, é ná sín artiste e ɖo Togo lɛ́ɛ wú. Donc les artistes de la diaspora ne sont pas à négliger. É ɖo nǔɖé bǔbló wɛ, è nǎ flín nǔ e è nɔ wa gbějí lɛ́ɛ. Pɛ́pɛ́pɛ́ é víví hwenu nú yě ɔ́, é dɛ́ ján bló nǔ ɔ́, è nǎ bɛ́ wezun gbligbligbli bó ná mɔ yovó lɛ́ɛ bó ná bló nǔ ɔ́. Kɔ́nsún é, kɔ́nsún é ka bǐbló wɛ é nyí, kɔ́nsún é wɛ è nɔ sú ǎ. É blá wǔ, mi ɖyɔ́, mi ɖyɔ́, sérieux, mi ɖyɔ́. Togán Sísí Jɛxa Patrice Talon, il mérite des personnes qui vont réellement l'accompagner dans sa dynamique. C'est pas bon ce que vous faites. É ɖɔ kú é nɔ kú à? Nyɛ ó ɖɔ mɛ, é yi zaan ɖé.